Haane no. Bongi katame qeejje daqqoona beshet qemina'och meeshooche gaanooch ham shimboona iichet harchiyo toocon danete. Tophiyooch kuxiyaani diggittinon deewoch hinde kaatto tunet showe booye moosho daachecho bi tunemmoch kottet iibaariyo kuphita dabbiyemmoch siivike diddaarena'o echetete. Maachishooche Ruusiye Yukireene tommoch gamni ayyere miixon shakkiyo gettete miina'on haane shimbena'o tuniye beeggemmo no. Ogeet Kafi Televizhiine dabbechina'ot, Kafi Televizhiine kocooche saato bedaaha hane noocha giddeton giddiyona Balacho Belay tookki yaggemtane, gallami yagot. Qihe'an no beshemmona goye shuunena'och mashaamit budina'o ubba gaachona ikonomin uumiyoch konjoyimona kociyona bi shuuniyemmoch echete. Tophiye goye tiraansformeeshine qaabi gatto woraafe goye beeroona tookki bariyoona goye shuunena'o guudoch moosho beqqem kuxina'ona tookki bi geddit booye xoobon toocite. Woraafe taati dane mooshe wooche bi danet qihon Saamu'eel Qoccit dabbimomon giddiyemmone. Xoobon qoodiyechina'o woraafoch goye kuxoona kottet shuunena'o kuphimmina'o tunon gettichi maayi bushaarittinon xiishiyoch mekaanayizeeshinon gaacho qaawimmi mooshone iiteete. Shuunena'o daachechina'o boono tunemmoch tiraakterena'ochi haddon woddiyoch baankena'ona tiraakteron giddibeet kocena'ona gaannechina'ona tookki ikkittinona shuuno qaawimmo tuno bireete. Phirechi kuxina'ona tookki kociyona phira booshon gedona, bi xurittino quyet yaron woddiyona, tiraakterena'och qindiron giddiyon daakka goye qoppechina'ona gochi qeechina'och iiqqon uumiyona digeneechiye shuuno shuuniyo qaawimmo tuno gettete. Showon gaachittine irtoona uumi beeti yeeyena'o gabiyoch boono heyaachemmoch tollo tune beeti gommi xephe uumiye irtena'on biichi shuuno konjo iichemmocho shalligootiite. Goye shuunena'och mashaamit budina'on ubba gaachona goye shuunon uumiye shuuno aafichoye beshon konjo ima bi shuuniyemmoch xoobe qoodiyechina'o echetete. Xooboch woraafe hilleqe jechinona goye beere wulleno doono Maasresha Balaachi woraafoch goye shuunon andiriyona qaawona yooch gooroch barbare yaawena'on gaachona maayi bushaarittinon xiishiyoch shuuniyemmo tunona mekaanayizeeshine haddon daakkoch barbare erette gaace xuuphena'on gaache shuuno shuuniyemmo tunon gettitone. Beere hille wullenona goye qiicena'ona magge faayinaanse giddiye kuxi wulleno doono Asiraat Asaf boo qoodoona Tophiye goye tiraansformeeshino woraafoch bi kottiti ubbin tiqqeti degon bi kuphiyemmoch echetone. Baraqi haanon no beshemmona, Bongi katame qeejje daqqoona beshet qemina'och meeshooche gaanooch ham shimboona iichet harchiyo toocon danete. Eb harchiyon daamit nayina'ona paarti yaabechina'ona katamoch shuunetina'ona shuune tommoch beet uumiye shuunena'on qayo gedditete. Booshi daggoche Bongi yuuniversitich goofe beet loojona hoteeloonon, Lewi hoteelon, Bongi katame daabbona buddine faabrikon, ebo mono kolleeje gafoch maccon iibaarita shuune beet macce shiillon qayo gedditete. Qayoy gubbe katame daggoch shuune beet uumiye shuunena'o woddena'o tunetaana qayoyich goore qamno beeto tunon biriit Bongi katame qeeje kaantibeno doono Asmaamaw Addeme shittetona ikke daggiyoch tatet gaacon maccoch imoch hakkim goofo katame daggoch goofe beeto tunon biriitone. Ebo mono katame qeeje Biltsiginne paarti koree gachi wulleno doono Mulu'alem Mer boo qodona ebi iichet harchiyon uumiyona bi shuune gattomona gaachona maccoch tatet gaacon imo qaawihe iiton. Boono qoyiton immit kuxina'o katame qeeje daqqoona shuune tommoch beet shuunena'ochi shuuraaro gaaweto tunon biriyona ebiyo kuphita dabbiyemmoch echetete. Tophiyoch kuxiyaani diggittino deewoch hinde kaatto tunet showe booye moosho daachecho bi tunemmoch kottet iibaariyo kuphita dabbiyemmoch siivike diddaarena'o gettete. Qihon kichito Tophiye haane kocone, Habtaamu Woldesillaase dabbimomon giddiyemmone. Tophiyoch kuxiyaane diggoona diggittinon deewoch showe booyo genje gooron gederikke beeta bi yagooni biriiti siivike diddaaro nabeena'on bariyona booyeta mashaamiyano yagoona showe tommoch wodde moosheno hallebee yagoono malletete. Ebin malleteti siivike diddaaro mashaamon deewoch gatteena'on bariyona shuuno hakkemmo tunono siivike diddaaro archite. Booyo kare timeena'on bariyona shallige barittinoon kexooboch deewona, gogoona iihaatiyona mashaamo hakkemmo tunooni biriyona diggoona diggittine daacho deewo hakkemmo tunono gamnono malletete. Eboommon Tophiye moosho taani geddiye immi kuxina'o mooshooni bari booyona goge daachon kobariyona showaashittine wuttoon keyo qaawommo tunono siivike diddaaro malletete. Ebi daneti diqqi mallooni gaachona kuxiyaane diggittine halloch shuune beeti shuunena'on degona tuneba dabbona bi qodoon siivike diddaaro keyoch shuune bi beemmono archite. Diddaaro taate daniye mooshena'ona gogoona mashaame sanade tommochi bi kottito tunemmona ebi mashaame dukkiyo indittinoona moosho beeggimmi kuxina'o dike diddaarona tookki tunoona mooshena'oni bariyoona ikke xooboochi deewona, wee tommochi diggoona diggittine daachooni bi kobariyemmoochin dootuniyoonane. Biye shuunechina'ochi diddaare konfedereeshine pirezideenteno doono Kaasaahun Fooli boo qoodoona diddaaro booye komishiinoona bi waanjeetooche kotti'i, and bedaaha gaawe daachooni bi bekkibe womono gettitone. Ebi gooroochi Tophiyeeni uumiyoona kotteti ikkonomi dicooni daachecho tuniyoch gogoona mashaamo Tophiyechi andi gooroochi qaawammi kaacaali moosho tunono gettitone. Itophiyeeni daachecho tuniyochi booyon shiichiyo qaawihe iitone. Booyo ikke kaalli tuniyaane beeta, chi wocha showe mooshe tommoch giyeebe bi woyemmo tunono siivike diddaaro archite. Baraqi haanon no beshemmona, 2015 maranatti ejjo, baakkona meechi yeeye qooye yame hinona gaawet daachoch bi deewon gujje ministerino Dokter Abiy Ahmed gettone. Leemat Tirrufaate ejjo, baakko, gabexo, eeyo, haashona meechi yeeyena'on shaddooch showe daqqoona taate prograamo tune shuunebee dana heetone. Gujje ministerino boo iibaariye gaace he'oona boo beshit wochona yechet natocho kechit yamon beshe gommona kachiyoch ubbichi qiico qaawihe heetone. And maachi haanon no beshemmona Ruusiye Yukireene tommoch gamini ayyere miixon shakkiyo gettete. Ebi shaggit miixo ikke qemino daggoch shaggit ooge haybo tunemmona Yukireenochi wodde katemena'o aallete gettete. Maarsheet Seefi daakke sheqqon yechita. This train station in the southern city of Kherson was hit by a deadly Russian strike Tuesday evening. Hanach madda asho alle awuroppilaanona misaa'eelon gaachona Ruusiye shakkit miixon timo tuniyoona showe tookki haybe arche mallato iichone getteto. Ruusiye Yukireene tommoch shakkit miixo beshet qemina'o daggoch Yukireene gino Ruusiye gine markabe tommoch shakkit miixoye gubb tuno birete. Ebiye daakkona eb miixo shaggit Yukireene pirezidaanteno Volodimir Zelenski ayyere mekelaakeye eddon daakka 250 miiliyon doolare gine degoon Amerike immet ikke qemoye gubb tunone BBC bi he'oona shemmito. Ooge maggoone gettet eb hayboona ubbe showoch gettem hinona wodde ashena'o miixeto tuno gette beeto tunemmona katemena'o aallone bireeto. Yukireene showe ooge yaabechino kichit qiihona ayyerona shaggibeet miixon echiyoch shuunena'o shuune beetete iitino tunemmona showa ashena'o boono qellon quyemmocho wocho beshitone. Yukireene pirezidaantenochi dege booyechino Andri Yirmak boo kichit qiihona ayyere giidon kuphiyoch hakkim barbare shuunena'o shuune beetete iitino tunemmona shaggit hayboona yesha aagetobin shaahe haybena'on echiyoch daakke dego geddemmocho ceegon beshitone. Ogeet no dabbechina'ot, Kafi Televizhiine kocooche saato bedaaha yechi no giddit haanena'o damba qachat itoosh dabbitino'on shaahite. Hanon yaaboona Balacho Belay tookka yagit, echet no qannayito shaafooch yagon dabbemmone, gallam yagot naba.